Padre Sol, Padre Luna, Padre Viento, Padre de Agua, Madre Tierra. Bendícenles a esos hermanos, que no pase nada, ellos también que tengan un buen energía, buena fe en ese Señor. Runa gente rurayka Inti Raymi kan, Inti Yayata kushikuy, Allpa Mamata kushikuy punllami kay kan kunan punlla, ¿no es cierto, compañerokuna? Chay rurayka, pero paktachishka kan, Juan Bautista nacerishkawan ishkay kan, nachu. Tawka paiskuna tantanakushpa shukllapi tantachishka kapashka, compañerokuna. Shina kashpa kunan punllami kapan yuyarina Juan Bautista nacerishka punlla y Inti Raymi punlla, tawka paiskunami kayta rurashka. Shina kashpaka, compañerokuna, kay momento kikinkuna kay armayta rurakripankichik, wakinpika chiki katishka karin, ima ocioso karin tukuyta, pero kikinkuna fe, valorta charishka kapachun nachu, compañerokuna. Shina kashpa kallarikripanchik nachu, kikinkunapash kishpipinachu. Sumak hawa pacha Yayaka, kan Yaya Dioska paktami kan, kan Yaya Dioska rikukunkimi, kan wiñachirkanki. Sukta punllapimi kay tukuyta wiñachirkanki, Tayta Diosito. Kanchis punlla nikipimi ñukanchiktapash kay allpapi mandarikushpa wiñachirkanki. Santo bendicionta karawi kan Pachakamakta yuyarinkapak. Sumak Tayta Diositolla, kan Tayta Diositoka wiñachirkankimi. Puyu yayata, puyu mamata, wayra mamata, wayra taytata wiñachirkankimi. Inti taytata, inti mamitata wiñachirkankimi. Luna taytituta, luna mamitatami wiñachirkanki. Lucero taytituta, lucero mamitatami wiñachirkanki. Kay kipaka urkutami wiñachirkanki. Kay santo yurakunatami wiñachirkanki. Kawsay yurakunami kankichik. Kaypi ñukanchik wawkikuna shamushkami. Kay punlla Santo Juan Bautistata yupaychankapak. Kay killa tukuy grano cosechata, kay yurakuna santo alivio ñukanchikpak unkuykunata ama lantachun. Aire contaminacionta kay plantakuna pallanakunkichikmi. Ñukanchikkuna, ñukanchik rimashka, ñukanchik falta rurashkatapash kan planta ñawikunami tukuylla purificanakunchik, runata sano kawsachun. Kan yaku mama, minkarinimi, wayku yaku mama, kan Yaya Dios wiñachishka kawsak kashpami kay wawkikuna chikacharishpa kawsak kashkamantami paykunapa ima faltarishkata cambiashpa limpio, sano kay fiestata yallichirishpami kaypi kapan bendicen. Kan sumak Jesucristo yachachikunkimi. Kaywan nishpa. Kasa, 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 hasta. Eso, pero hasta. Calver, no creo que tiene huevo, se te resta una manta casca. Pero se compra una.